काय? तू तो मांडा में जावा की की री थी ने, आज 25 तारीख वई, तो यहीं ज है तू तो। कई जाऊं ए, 20 जना की क्यो अबे, हमें थी फोन आई रहा है कि कई बात कोनी, हमनो मत करजो ने। अबे 20 बुलाई रहा है, जो अबे थी घरे ही रो ने। कई करो अबे। कहता पीर का भाई के सोरा ने सोरी को मांडो है। तू तो मेन मेट है काय ने। थो मना कर दियो, तू 20 में नी आई री। है, अशा कशा बुआ जी? है, बुआ जी तो खाओ, एक एक महीना पहला जावे ने, वानो खिलाड़े ने, परबत्या के बल्ले तेड़ा दे ने, नाश्ता फिक्स करे ने। थो मना कर दियो। काय? 10 तो बरात आड़ी थी आगा, 5 ममेरा आड़ी थी आगा, ने 5 बना एक घर का, ने एक लाड़ो ने एक लाड़ी। काई, तो 22 वी रा ने, मारी जगह बन रही है वहाँ। काय? तो 6 महीना वी गया, साड़िया लाता लाता आखी मंडी खाली कर दी थने। या मु लगन झेलेगा उंदन फेरुआन, यो पोलको नी साड़ी मु माताजी पूजेगा वहाँ फेरुआन, यो पोलको मु मांडपो रोपेगा वहाँ फेरुआन, या साड़ी मु मोसार वदाड़ेगा वहाँ ओढ़ुआन, यो चुन्नी सूट मु वहाँ आशीर्वाद देगा वहाँ फेरुआन। कई आको 6 महीना हुई गया थो ना, अबे थू नी आई री काई 20 में, घणी हारी भी नी काई है तो। फिर मंडेगा मांडा, मांडा ही खत्म वी रा वे, फिर ओढ़ांगा बाद में। अशी कई बात कोनी है अबे, कई करो अबे, कोरोना अपने हाथ में है के? ये साड़िया तो अबे सोयाबीन निंदो ने लसणा निंदो वहाँ ओढ़जो, कोरोना तो पोर फिर आगा, ये मऊड़ा पाके ने कोरोना आई जा। मांडा देखियो तो मांडा, मांडा देखी ने वहां से कोनी कोरोना यो भाई हो, साड़िया आड़िया भूली जाओ अबे भी। अबे ओढ़ी ने हुओ राते खाली। हाय, मुंडा पे मास्क लगाई लो, ने लिपस्टिक, ने पाउडर, ने झुमक्या, ने कई नगे नी आवा दे, तो कई असो लाकड़ा कलियो असो पासे पड़ियो है तो न मांडो करे, न मांडो आपाए करवा दे। अबे तो कई नी वे, कई यो आको साल असो ज निकलेगा है तो। मारे तो मारे जेठ को सोरा को मांडो है, 8 दिन पहला तो मना करियो तो, घणा मां मुश्किल थी वणे मनायो बुझायो कि कर ले दादा मांडो, कर ले, कोरोना तो हर साल रहेगा। ने सोरी वारा पलटी तो गया नी, तो यूं ज रही जा अब उम्र में बटन। बापड़ा आजकल का सोरा, दो सौ दो सौ सोरा तो वनोरिया में जावे। ने बापड़ा लाड़ी वारा यो गांव में, हेर में दूरो दूरो उड़े ने गबे लाखे बनाए। बापड़ा 20 में पनी जावे बापड़ा ही। मारे जेठ को सोरो या तो गिरो तो पे मिलियो के वना वाजा के ने वना पटलन मां के गागरो गमका वाला गाना वजाया वना मुं पन्नू के। अशो वेगा काई? काय, आजकल का सोरा डाड़िया वधा रे क्या नाने, नहीं मास्क लगावे, ने फोटो खिंचाए वहां मास्क उतार ले ने घोड़ा पे बैठा रहे तलवार थी। अशा लागे जैसे डाकू दुर्जन सिंह डाको डालवा आयो लाड़िए घरे। माने माके जेठ का नाना या समझाई कि नाना आखी जिंदगी वनोरिया में नाचनो है कि आपणे घरे थोड़ो बहुत कई मांडो करनो है। अगर मांडो करनो है तो 20 जना मानी जाओ, नी तो आखी जिंदगी योज करनो, फिर नागिन डांस में कुत्ता फरजो पूरा गांव में। भाई तू यहाँ है? तू पापा होदी रा था घर की साबी, नहीं की तूने। पापा बाहर बैठा बैठा बीड़ी पी रहे हैं ने, गारा दी रहे, घर चाल जल्दी। ओ हगले दरिया मुझे बुलियो, मुझे घर तालो लगे ने इतने, ने का भाई, भाई जी आवारा था, जीमा बले, वाट नारिया मारी, चलो फिर मरा दरिया नी, चलो ठीक। वाह ठीक, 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 राम राम कीजे मारो, है ना, घर सबे।